Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayapa habar buhan pian, dangsanak ulun sabarataan di mana pun buhan pian berada? Kembali bersama ulun nah hari ini. Ulun Said Jola yang baisi channel Said Jola di YouTube. Ada jua ulun baisi akun Instagram di YouTube. Nah, jadi video kali ini ulun handak mencoba nang agak sadikit berbeda lah. Jadi waktu dahulu kita tuh kadang kan menilai seseorang tuh dari apa yang kita lihat haja, ya kalo, apalagi di sosial media, di Instagram. Nah, kita melihat urang rami, wah mewah-mewah, bafoto bagus, wah urang sugih. Kada tentu dangsanak ai. Nah, nang kaya diriku nih nah. Nah. Napa gawian ngini tahulah amunnya aku nih sudah bulik kampung nih, kampungku nih tepatnya di Barabai, di Hulu Sungai Tengah. Di ngarannya Tabu Darat. Nah, amunnya sudah babulik ka kampung nang kaya ini, ini kaya ini pang gawian nah tuh ai. Luhai. Nah, baangkut kayu kita, baangkut gatah. Turun ka pahumaan jua tahu lah tuh melihat lalu lucak tuh kujajak. Nah, kalu pang lakunnya bajajak di keramik haja, bajajak di samin haja, kada hakun nang bajajak di tanah. Nah, kada, sama haja jua kita bajajak di lucak biasa jua. Nah, ini jujur kita bakisah nah. Artinya berbagi pengalaman. Ulun nih urang kampung jua. Aslinya tuh urang kampung jua, kada nang urang kota sama sakali kada. Mun babahasa Banjar bapandiran nah tutuk jua han urang hulu sungainya, ya kalo, dangarakan ha pian. Lagu nih lagu apa, campuran pang, kadang ada Kandangan, kadang Barabai, kadang nang Amuntai kaitu nah, cuma nya rasuk barataan, saraba kawa, saraba rasuk, saraba bisa kaitu nah, multi talent jar urang. Nah, jadi nang kasaharian nang bila sudah di kampung nih baangkut gatah nang kaya ini pang, cuma nang ngaran kita di kampung nih berbeda lawan di kota. Nah, amunnya di kampung kita harus bisa memanfaatkan alam, harus bisa menjadikan alam itu sebagai sumber kehidupan. Contohnya kayapa? Nah, kaya ini pang. Apa nang ada di alam, kayu kita tatak, kita potong, jual jadi duit. Nah, nang kaitu tuh. Nah, lamunnya di kota berbeda. Urang di kota nih pintar-pintar, bajualan gin kada perlu ada barangnya. Han. Dimapa ngitu? Minik tuh kapala. Bajualan barangnya kadada. Contohnya nah, bajual asuransi. Kadada lalu barangnya tuh, mana kalihatan barangnya asuransi tu, timbul-timbul bayar haja per bulan, bajualan. Han. Nah, lain kita di kampung kaya nah baangkut, bagarubak. Han. Mun kada bagarubak, paksa batandu lawan garubak sapi nah. Baangkut bajalan batis. Nah. Kada nyamanan tahu lah hidup di kampung. Cuma nang ngaran di kampung ini kita melihat suasana berbeda pang lawan di kota. Masih hijau. Nah, masih kaya akan oksigen. Amunnya pian suah di kampung guring subuh-subuh tuh uma liwar dinginnya. Alahan pada ba-AC. Nah, pada kada ba-AC. Lain kita di kota. Subuh-subuh tuh sudah mariap, manggantang sudah, han. Ngitu perbedaannya lakunnya jua. Cuma di balik itu semua ada kemudahan dan ada kesulitannya. Ulun jujur haja jua mun di kota tanyaman bacari duit, han. Amunnya di kampung nih bajual nang kaya ini paling 20 ribu, han, 30 ribu sahari. Amunnya di kota tuh manjaga parkir gin banyak bakacak. Nah, 2 ribu 2 ribu kaliakan haja ikam situ. Tuhuk. Nah, ini kita maingkul sanak nah, ingkul sanak, ingkul, ingkul sanak. Nah. Lalu imbah diingkul singsunya diparakakan tuh ka kayu tuh digayat nah. Nah, nah. Ngaran singsu nang canggih kaya ini ya kalo. Lalu pagat ai ini, batang paha gin pagat. Ini pas banar mun handak mamagatakan tali kasih, eh bukan tali kasih, mamagatakan hubungan mantan lawan pacar nang hanyarnya, nah, pagatakan lawan singsu, nah, kayu haja pagat, apalagi hubungan. Nah, jadi bisa jua saurang nang baangkut, baingkut nang kaya ini, nah, kada nang sama sakali baingkut HP, baingkut setir mobil, kada, kada jua. Baingkut setir mobil bisa ai jua, cuman saraba bisa kaitu nah. Ngaran di kampung nih kita jua harus baternak, nah, ini ujar ulun, maksud ulun tuh, kita memanfaatkan alam. Ngaran di kampung nih selain tumbuh-tumbuhan, nah, binatang jua pun diharagu, apalagi mun di hulu sungai. Di hulu sungai ini wajib baisi tarnak, nang kaya itik, hayam, nah, angsa, nah, dinosaurus, nah, krokodil, tuh ditarnakakan haja ngitu mun di kampung. Munnya di kota dijadiakan urang anu, apa namanya, kebun binatang. Jadi balain ya kalo. Nah, di sini ulun memanen hintalu itik. Saban subuh nih tuh lah memanen hintalu itik nih. Saban baisukan di jam 7 tuh, nah, tuh sadang dah diganti banyu itik. Nah, anunya apa, bamaknya diisii, hintalunya dijumputi. Nah, suruh pulang itiknya. Uh, itik, isuk bahintalu lah supaya cair kita. Nah, kawa pulang tulakan ka HBI, bungul. Habis-habis di situ ja duit. Sadang ini nah, sanak ai. 2020 sudah ampih manjinit. Nah, itu lah hashtag 2020 ampih manjinit. Tuh itik, napa kah itik nah. Katakutanan lo kok amun kuambil hintalunya. Urang tu jangan takutan, urang ditimbarau, munnya diambil hintalu tu dilawan. Kada nang takutan bukah. Saurang lapah tahu bucirit kalimut tu nah bahintalu. Oh, tabungkarasan bahintalu, amun nang kaya ini nah, diburit haja kaluar nang kaya ini kayapa. Sakit tu pang papikangan, sakit tu pang kalimut. Itik, itik dasar binatang. Tapi ya kada kawa disalahakan ya kalo, nang ngaran itik kita. Itik ni am jua han, nang ngaran hintalu, hintalu itik ni amunnya di kampung kaya ini paling haraga 18. Haraga 18 tu maksudnya 1800. Hah, amunnya taka kota barapa? Paling murah 2500. Nah, 3000. Ayo. Banyak banar lo kok hujungannya. Nang baisi tarnak ni paling sahapa ada hujungannya, maumpani, bataka kota manjual wara inya. Bahujung, nah, itu pang nyamannya di kota ni. Lain di kampung ya kalo. Di kampung ni hudah nang sadikit hujungannya dimurahi pulang pambalantikan maambil. Oh, wahini hintalu turun, kada larang lagi, nah, kada kawa lagi. Kasian pulang tukang tarnak. Tapi ya kada masalah, nang ngaran masing-masing urang rajakinya ada haja, nah, top, ambil hintalunya. Nah, bawa bulik. Jadi imbah diambil hintalu ngini diangkut kaluar. Selain bahintalu jua kita nang ngaran di kampung ni, buah-buahan pun banyak. Contohnya nah, buah rambutan. Nah, batuk ai. Selain buah rambutan, di kampung ni ada jua nah. Nah, buah bigi paler. Nah, tuh. Nang hijau tuh. Nah, itu nyaman dipidak. Sadang kita bulikan lah tuh lah. Bagawian hudah mulai subuh. Nah, imbah subuh bagawian tuntung, ka warung kita. Nah, minum tih panas, tih dingin. Nah, ambil wadai untuk dudua buting. Santai bapandiran, kaitu pang di kampung gawian. Napa tuh mancucur Japun tuh. Oh, Japun. Napang ikam Japun. Ni bibinian bilanya nang pina bajalan bainggang tu, Japun. Nah, tele tele tu Japun bainggang lah bajalan, nah, coba ikam lihat lah. Pon Japun, pon Japun, nah, bainggang lo kok. Nah. Mun bainggang tu Japun, munnya kada bainggang surate. Batuk pulang kaini nah. Jadi habis ini ulun kada tapi talalu lawas kawa bakisah, dikarenakan batuk nang kaya ini jua nah. Cuaca, cuaca kada manantu han. Apalagi nang ngaran di kampung kaya ini kita, imbah taka kota, taka kampung, lalu rasa ligar pahinakan. Cuma nang ngaran di kampung ni kada tartata rapi ya kalo. Lain kaya di kota. Di kota tu rumah bapitak-pitak. Nah, kalo di kampung ni sakahandak. Karena ngapa, tanahnya luas nah. Bajalan haja nang basasarusup kaya ini nah. Nah, nah. Nah, inya takakait tu, rabit pulang baju, nukar pulang. Jadi tadi ada sisanya tadi han. Sisa kayu tadi. Itu parlu ditungkih, jar urang. Nah, jadi imbah digayat tadi ditungkih pulang. Munnya pakai singsu tu kada kaminyakan tuh ai. Mauk kita. Minyak wahini larang, apalagi di Hulu Sungai, pom binsin kada kawa lagi maisii premium. Nah, inya tadahulu palangsiran, munnya kada badahuluan parai, kada tarasa itu pang yang binsin basubsidi jar urang. Nah, tungkih, tungkih. Nah, tung, tungkih, tung, takapit. Nah, ayu ha lapah. Mulai tadi sudah ya kalo baangkut. Baik diakalani ja buhan ikam ni ya kalo. Kalu pang aku handak manungkih nang ganal kaitu, kada. Uyuh dah, mulai pagi tadi sudah saurang baangkut nah. Nah, aku akalani buhanmu lah. Hadangi nah. Nah, ini kusambukakan. Jadi buhanmu tu kisahnya kada malihat nah. Nah, kutungkih. Nah, pagat han. Kada bungul aku, baik kaya itu nah, berhasil. Jadi mungkin itu dulu, jangan lupa lah like, subscribe dan juga komen. Mudah-mudahan konten ini menghibur buhan pian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Banjar mana suaranya? Jangan lupa like.